Hello ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-ona. Ripengrang, anga na·simangna video ra·bagija ru·utbeaha dake ong·engchim ong·oba, da·alosa anga na·simangna ia gitalgipa video-ko tariatenga. Ian lucky draw-ni video ong·enga ne. Ian bade lucky draw ineming na·simang chanchinaba donga. Ian South West Garo Hills-o da·o kal·nasienggipa, da·o re·baenggipa Sonibalo kal·nasienga. Date-de 22 November 2025 ne. Indiba bisongni ano date on·sogipade melijaha, 23-ko bisong on·soachim. Indiba 23-ara Robibal ong·ani gimin, Robibalode kal·jawa inemingna, Sonibalo kal·skana gita am·enga, 22. Dagemina na·simang online ra·na sikengchim ong·a, screen-o contact number on·enggipana na·simang call ka·bo. WhatsApp-o na·simangni namnikgipa coupon number-rangko na·simangna photo ka·e watatna gita man·gen. Na·simang baita house-niko ra·na sikengachim, na·simang ra·na gita man·gen. House-de ian 1-oni 5-ona taria ne, 1-oni 5-ona taria. Uni gimin na·simang bade house-ko na·simang namnikachim, na·simangni namnikgipako ra·na gita man·gen. House-de ian chu·gimikan, ango book-rang dongkuenga. Uni gimin na·simang online ra·bo ta·rakkale, da·o re·baenggipa Sonibalon kal·gnok, 22 tariko ne. Ian Zikzak, South West Garo Hills, Bangladesh border. Nisenggipa sakantikon mitela. Bye bye.